Ka·suple kamai jokmo. Ana ia mai daken. Hai ripengrang, rimchaksoa mo da·algipa video-na. Da·alde mai Hawakanao wa·al kamjok mo. Video-ko nikna man·gen mo. Da·oni somoide nigen mo, March, April jaode dakronga wa·al kamgen ba mai daken mo. An·chingba simsakna nanga manderangba mo. Dimdam lighter aro matches-ko donangja, basakobade gas-ba leak ong·ode blast ong·aia mo. Dakpile simsakonan mande man·jaenga mo. Wa·alde ki·me dongja rim·na gita mo. Kamaia bisongde mo. An·ching video-ko niangna ripengrang. Bilongen dukni sa mo. Ia nok nokgiparangnade mai daken. Obostani kri. Mai daken kamenggen. Saoban nisigipa dongama. Saoban nidekanan dakchakama mo. Ian video-ni clips-rangko nikangaha mo ripengrang. Da·alni video-de iarangsan mo, bilongen dukni mo. Ian Hawakana Council Office sambao wa·al kama mo. Building-kon kamjok. Mai ong·gen dukni kam. Wa·alba ian chasongni kri ingipa dakaengjok mo. Bachiba kamenga, bachiba dakgrikenga, bachiba su·grikenga mo. Donsogimin salean sepangbaroroengaha mo. An·ching ian video-ko nikangaha. Ian da·alni video ong·a, ripengrang. Da·alni video-de iarangsan, je mandean gital mande nienga, like ka·e, subscribe ka·e, comment ka·e donangbo mo. Je dakode anga dakchakatna man·a gita mo, sakantinan bye bye.